Ga law, Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying kru jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, nu wa hpunau jinghpa ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni Ebre shata 21 ya laban hpang pat lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata wut ta praw kru ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam ni hte, buga ntau lamang, hpang shadum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 6 kaji 30 kaw nna 35 du hkra rai nga ai. Shaloi Yesu shanhte hpe, "Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, nanhte hpe sumsing lamu de na muk jaw ai wa gaw Mawshe n rai, nye a Wa gaw sumsing lamu de na tengman ai muk nanhte hpe jaw myit dai. Kaning rai nme law nga yang, Karai Kasang a muk ngu ai gaw sumsing lamu na yu wa nna, mungkan ga hpe asak jaw ai hpe ngu ai rai nga ai," ngu wu ai. Dai rai nna, shanhte shi hpe, "Madu e, muk dai anhte hpe galoi mung a jaw nga mi," ngu ma ai. Yesu shanhte hpe, "Asak a muk gaw ngai rai nga nngai. Ngai hpang de sa ai wa gaw galoi mung kawsi hkrum na n rai. Ngai hpe kamsham ai wa mung galoi mung hpang gara hkrum na n rai." Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, sumsing lamu de na tengman ai muk a lam hpe anhte na chye lu ga ai. Ya aten hta anhte a prat hta hpa baw mi hta wa hpang gara nga ma ta? Grau nna, anhte ni gaw shinggyim masha ni rai nga ai hte maren, grau nna ra sharawng chye nga ga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw hkumhkrang a matu hte wenyi a matu asak lusha hpe ra marit na hpe shading ya nga ai. Ngai gaw asak muk rai nga nngai. Ngai kaw sa ai ni hpang galang kawsi hpang gara hkrum na n re. Ngai hpe kamsham ai wa gaw hpang galang hka n hpang gara na, anhte a wenyi sak hkrung lam hkrung nga na matu, n nga nan n mai rai nga ai lusha hpe Madu Yesu gaw muk a manu hpe tsun dan nga ai. Madu Yesu gaw anhte a prat a matu ra nga ai hpe jaw ya lu ai wa re. Anhte hkumhkrang n hkam kaja ai ten hta lusha gaw n nga nan n mai rai nga ai zawn, asak muk ngu ai Madu Yesu gaw lam shagu hta grau nna, wenyi hkam ja na matu n nga n mai nan rai nga ga ai. Ya anhte a prat hta asak muk ngu ai Madu Karai gaw, chyoi pra ai hkum sakramentu hta rawng nga ai. Dai chyoi pra ai hkum hta shi hkum nan anhte a wenyi lusha hku jaw sha nga ai. Anhte a myit masin hpe gring dan ai hku lajang shajin ra ai. Bai chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai shaloi e mung, Madu Yesu gaw wenyi n-gun jahpring ya ai, jet ai Madu a hpang hkan ai ni byin na matu chyeju jaw ya ai re. Ndai chyoi pra ai hkum sakramentu gaw gade ram ahkyak nga ai, ngu ai gaw, nang ngai anhte yawng myit yu ra nga ga ai re. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun ginlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na aten lamang ni hta e, du wa na Ebre shata 25 ya shani, poi nhtoi ang ai Sanpra ai Marku a lam hpe tsun ginlen ya na nngai. Sanpra ai Marku gaw, Saban langai hta, kabu gara shiga hpe ka ai ni kaw na nambat lahkawng ngu na let, chyum laika ka ai sara wa rai nga ai. Shing rai, ndai kabu gara shiga ka ai Sanpra ai Marku gaw, kanu Maria mying ai num jan a kasha rai nna, Barnabas a lawu lahta, kahpu kanau langai mi mung rai nga ai. Kasa Petru e shi hpe makam masham de woi shang wa ai rai nga ai. Yerusalem mare kaw na shi a nta gaw dai ten hta nawku hpung hpe zingri zingrat hkrum ai aten rai nga ai hta, Hkristan hpung masha ni a zuphpawng shara tai wa sai rai nga ai. Dai sakse sakan hpe kasa laika daw kaba 12 kaji 12 hta dang dang leng leng ka da sai hpe anhte hti yu mai nga ai. Kasa Pawlu a shawng lang na sasana hte seng ai mahkrum madup lam ni e yu ga nga yang, shi gaw kasa Pawlu hte Barnabas yan hte Asha Maina mung Pagu kaw nna hka mat wa ma ai re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpang na shi a lahkawng lang ngu na sasana hkrun lam hta Marku hpe n shalawm mat ai. Shanhte shada da a lapran hta na manghkang ni a majaw, Barnabas gaw Marku hpe Saipras zinlawng de woi sa mat ai. Kasa Pawlu mung Silas hpe woi nna, Siria mung de sa mat wa ai. Ndai mabyin lam ni gaw Kasa laika daw kaba 15 daw kaji 38 hta e rawng nga ai re. Rai timung, hpang daw e gaw Marku gaw kasa Pawlu a laika ka ai chyare wa kaba langai hte kasa Petru a ga gale ya ai wa mung tai mat wa ai rai nga ai. Kasa Petru gaw shi hpe, "Ngai sha e," nga nna shaga ai. Ndai ga si ga yan gaw Petru a laika langai daw kaba 5 daw kaji 13 kaw rawng nga ai. Marku gaw kasa Petru hte rau Roma de du sa wa ai shaloi, bawngdung masha byin tai taw nga ai. Kasa Petru hte myit hkrum myit ra ai lam bai lu la sai. Shing rai, nawku hpung a matsun maroi htung tara hte hkrak sa wa ai hte maren, Marku gaw shi ka ai kabu gara shiga hpe Roma mare kaw ka ai. Petru a sharin matsun ya ai lam ni hpe e madung tsun nna ka shaleng da nga ai. Ndai shi a kabu gara shiga ka da ngut nna, shi gaw Ejipt mung Alekzandria mare de du sa wa nhtawm, kabu gara shiga hkaw let, nawku hpung a sasana magam lam ni hpe sa hpang da ya sai rai nga nu ai. Dai hpang makam masham a majaw, shi hpe zingri zingrat shatsang ai hte, nlung tawng a ntsa karawt hkawm ai hpe shi hkam sha la nu ai. Htawng kata kaw Madu Yesu a shingran mu nna, shi n-gun bai awai la lu ai. Dai hpang shi hpe Madu hkum nan sumsing lamu ja mungdan de woi mat wa ai. Shing rai, tsaban 9 aten du ai hta, Sanpra ai Marku a hkum tsawp moi mang hpe gaw, Alexander mare kaw nna, Italy mungdan rai nga ai Venice mare de htawt sit la nhtawm, shi a mying hte gawgap tawn ai sawm htap la ai nawku htingnu langai mi mung gawgap masing da lu sai rai nga ai. Ndai kasa Marku mung asak hkrung ai ten hta, Madu Yesu a kabu gara shiga ni hpe ka ai, mabau lara ni hpe shi hkan sagawn ai ten hta, shi jam jau jam hkau myu myu hkrum sha ai, shi hpe zingri zingrat di nna, jam jau lam myu myu hpe hkrum ai rai tim, shi a ngang kang ai makam masham myit akri madung a majaw hkam jan lu ai hte, shi a prat htum hkra Karai Kasang a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ga hkai, ka matsing sumhting let sakse hkam lai wa ai kabu gara shiga ka ya ai Sanpra ai Marku rai nga ai. Ndai Sanpra ai Marku zawn, anhte Hkristan hpung masha ni yawng mung, tinang a makam masham hpe ngang ngang tsap let, Karai Kasang a yaw shada ai jaw ya ai magam lit hpe kangka ai hte gun hpai shakut shaja lu na matu, anhte ni kasi la mai nga ai. Shing rai, dai ni ndai Sanpra ai Marku a poi nhtoi hpe nawku hpung hku na masat ya nna, shagrau sha-a ai poi nhtoi shani hta, Sanpra ai Marku a mying hpe la nga ai Wa Saradaw, wa jau ni, hpung masha ni, yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang kaw na grau nna makam masham n-gun atsam law law jat wa lu ga, Marku mying ai ni yawng a ntsa hta e Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngu Sanpra ni a labau lam hpe tsun ginlen ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Du wa na aten hta Sanpra ni a lam hpe hkap madat la ga, ngu n-gun jaw dat let, lamang hpe naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Sabung jau ginwang Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghku kaw du nga ai Rita Pausang Pawkpa gaw, hkungga ai myit su ni, ya ten hta du hkra ladaw ni mung galai shai wa sai re majaw gaw, hkamja lam hpe grai sadi ga, tinang gara shara kaw mi du nga ai rai timung, hkamja lam gaw grai ahkyak nga ai re, dai majaw, nang ngai anhte yawng hkamja lam hpe sadi maja let hkawm sa ga, nga nna shana dat nga ai. Prang Hkudung jau ginwang, San Pawlu sara ninghtawn, Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten hpyen majan a majaw, Panghkak jau a seng, Loi Je, Seng Ja RCM camp kaw shanu nga ai, jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang hta magam gun nga ai wa jau, mama, sara, sara num ni yawng, galoi mu ngwi pyaw hkam kaja nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. RVA Jinghpaw nsen shapoi dap de, laika ka bang ai lam hta nambat n lu ai rai timung, shang lawm lu ai majaw grai kabu nngai. Ngai ka bang dat ai laika ni hpe shut shai ai rai timung, grai htap htuk manu hkra shapoi ya ai, RVA magam gun ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang jau ginwang St. Mary sara ninghtawn Pa Kahtawng IDP camp lawk 6 hta shanu nga ai, jan Maria Nangzing Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ngai ka bang dat ai mahkawn kumhpa hpe myit galu kaba ai hte hti shalai ya sai, sara num hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. RVA hta magam gun taw nga ai ni yawng a ntsa mung, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Hkudung jau a seng, Tunghkung kaw nga nna, ya Tingsing jau a seng, Lana sara ninghtawn, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw, ya prat gaw, ja gumhpraw n lu, kaji kadun ai ni gaw, sut su ai ni hpe grai shagrit shanem nna nga ra ai madang she rai sai, nkau ni hpe yu yang, gumhpraw hpyi lu hpyi sha nga manang wa hpe majoi shangun sha, manu jahpu pyi tang du hkra, n kam jaw re ai ni mung grai naw nga ai hpe mu mada ai. Dai majaw, n ding re myit jasat ni hpe gaw anhte n mai rawng ai ngu tsun n-gun jaw mayu nngai. Bai na, RVA nsen hpe hkam madat la lu ai a marang e, tinang gaw gade daram akyu hkam la ai lam hpe ga san san dat ai shaloi, langai hte langai hkam la lu ai lam gaw n bung ai rai timung, grai hkrak sai, ndai zawn ga san san ya ai RVA magam gun ni hpe mung chyeju dum dat lu nngai. Bai na, tsawra ai manaw manang ni e, manang wa a lam tsun na rai yang, tinang a lam hpe shawng naw atsawm sha nhtang myit yu ga, tinang gaw manang wa hpe myit pyaw lu hkra, lu galaw ya ai kun, shing n rai, manang wa a lam n tsun ai lu nga ai kun, atsawm sha myit yu ga, malawng gaw anhte kanu num re, dinghku kanu rai yang, masha lam hpe tsun jahpoi n kaja lam hpe e majoi n n tsun hkawm ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Chyang Ting hte yungwi shayi Jam Nyat Mai yan mahkawn da ai, Karai jaw ai mungdan ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung jau ginwang Seng Maria shara ninghtawn, Mawsi mare kaw shanu nga nna, ya ten Mangwin Ji lawk langai kaw shanu nga ai, Teresa Tashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta ma ni hpe laika hpaji sharin ya nga ai, ngai a kasha rai nga ai Cecilia Seng Mai hte, mungkan shara shagu na sara sara num ni yawng gaw, myit n daw n hten ai sha, ma ni hpe tsawra myit hte myit galu kaba rai sharin ya lu mu ga ngu, kyu hpyi krum ya dat ai hte, shiga madat nga ai ni yawng mung, myit ngwi simsa madat hkam la lu mu ga, nga nna mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang hta shanu nga ai, Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Sam mung, Banglung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Pajau hta myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, shayi Sahkung Aja hte myu tsaw shayi ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja let, seng ang ai magam bungli ni yawng, awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga, myu sha ni kam hpa ging ai, zalet ai, manu dan ai, myu tsaw shayi ni rai nga mu ga ngu, n-gun jaw let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimu jau ginwang, Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Hpung Lawng Li hta shanu nga ai, Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, amyu hte mungdan a matu shawng lam majan pa ni hta shakut nga ai myu tsaw share ninghkring kaji kaba yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hte ngwi pyaw hkam kaja let, shanhte myit mang yaw shada galaw sa ai bandung du hkra shakut lu mu ga hte, machyu pala lapran kaw na mung lawt lu mu ga ngu, kyu hpyi krum ya let, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung jau ginwang San Luka shara ninghtawn, Ulangpa mare kaw nga nna, ya Mangwi mare lawk langai Hkanan daw kaw shanu nga ai Monika Lahtaw Hkawn Sin kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten anhte mungdan kata kaw majan tsin-yam, shingra tsin-yam amyu myu a majaw, myit garan kaji hkrum nga ai, hkyuk htawng hkan sharen da hkrum ai ni, machyi makaw hkrum nna, tsi tsi hkam la nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang shamai shatsai shalawt dat hkrum lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai hte, RVA nsen madat nga ai ni yawng, shalan shabran myit ngwi simsa rai, n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, nga nna, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monika Lahtaw Hkawn Sin hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Karai jaw ai mungdan ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Bai hten hpe lai, ngwi kyaw mungdan de du ai. Dik n hkap, n tawk n ra, tsawra myit hte makau maka, anhte yawng a lit nan rai. Wunpawng sha ni myit hkrum ga, dap jin mungdan mat n mai. Madai mung run, Dak n dun, tsawng tsawng mungdan wunpawng shingni dut ri koi ai n tsang hkan, wunpawng mat ga, ga, sha tsawng gat hta na, wunpawng mat ga, ga, sha tsawng gat hta E, hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law. Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu. Hpa n ra na rai law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingnip hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai hta, lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai hta. Aw, ya hkau nang tsun dan she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni, bawm tsin yam shawm ni ngu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai. Rung dung ai shara gaw, Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw, 09405150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kaw nna lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte RVA Jinghpaw Kachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nga ai hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.